Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaaham? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, hunkuna hari fo no iri di wane selleero ra kaŋ iri ga bay kaŋ boro boobo kulu go ga du masala din cine, amma i si bay mate kaŋ cine ngey ga te kaŋ boŋ za. To, insha Allah, iri wane ɲa fo cine fo no da iri hã, way nga wane selleero, danga da nga na daabula candi beene ganda ya-cine, nga ga di nga wane connection, mate kaŋ cine araŋ go ga di ay wane connection si no, mode avion si no, hotspot hinne no go no, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ba ay ne connection tunandi sohõ ne, ya-cine connection do si no. Mate no nga ga te ka ye ga kand'a nga wane gurbo ra, nga nda nga wane screenshot da hay kulu? To, insha Allah, nga no iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga kand'a nga wane gurbo ra. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, hala ba iri ga furo iri wane vidéo ra mo, iri ga ŋwaaray da ni mana naanu iri se abonnement, ma naanu iri se abonnement, ma vidéo partager ni wane ɲa fo sina se, ngey mo ma du ga du vidéo wane nafa. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane vidéo. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo ga di, da ni na wane selleero daabula candi beene ganda ya-cine, ni ga di ni wane connection, haya kulu go no ya-cine. Amma a ga hin ga te da ni wane connection wo dira wala hay fo kaŋ ni ga bay fu ize ra, sohõ ni si ga di a, mate no ni ga te ga kand'a? Sohõ ni ga ka ne bikko wo kaŋ ni go ga di ne wo, ni ga naanu ya-cine. Sohõ da ni bikko din naanu ya-cine, araŋ ga di iri wane connection wo ne, screenshot wo ne. Mate no ni ga te? Ni ga di ya-cine, da ni di ya-cine, ni ga candi kand'a no-din beene ya-cine. Ma ye ga ka screenshot do nga mo ma di ya-cine, ma candi kand'a nga mo ya-cine. Sohõ a goro yaadin no. Sohõ za iri fatta ya-cine, araŋ ga di. Sohõ iri ma ye ga daabula candi, araŋ ga di kaŋ nga ne, araŋ di wane connection tunandiyaŋo do ka, screenshot mo no ka. To, insha Allah, mate kaŋ cine i ga te nd'a no. Wala binde han fo a ga hin ga te boro fo hayey kaŋ i ga ba ngey ma kande din si no-din. Sohõ ni ga ka ne bik izo, da ni naanu ya-cine, ni ma guna ne tombi-tombi ize hinza do, ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se restore, da ni naanu, a ga ye ga kande hay kulu kaŋ ni ga bay a ra kulu normal. Insha Allah, mate kaŋ cine i ga te day no. Wala wane borey kaŋ wane selleerey gonda screen record, hay kulu day kaŋ go ne wo, en même temps, wo kulu kaŋ ni di zumbu ne wo kaŋ ni si ga di a, mate kaŋ cine i ga te ga kand'a no, insha Allah. Iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.